Хәылбзиақәа, ҳҭыжьымҭа иазыԥшу зегьы. Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҟны шәара шәахәаԥшуеит амчыбжь иалагӡаны имҩаԥысыз аспорттә жәабжьқәа шәара шәҟынӡа иназго адырраҭара «Аспорт адунеи». Уахатәи ҳапрограмма аҟны: аҵәыршәразы аолимпиатә рыӡны медал занашьоу Саида Гәынԥҳа лыхьӡала раԥхьаӡатәи иласу атлетиказы атурнир. Краснодар иаартуп сынтәатәи аҽырҩратә сезон, уаҟа аԥсуаа рыҽқәа реихьӡарақәа. Зхы иақәиҭу аиқәԥаразы Урыстәыла аԥхьахәагаразы ахԥатәи аҭыԥ ааникылеит Асланбег Гәарамиа. Ареспубликатә стадион аҟны имҩаԥган жәларбжьаратәи акласс змоу аспорт азҟаза, Аҵәыршәразы аолимпиатә рыӡны медал зҽаԥсазтәыз, Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра иалахәыз Саида Гәынԥҳа лаҳаҭыр азы иласу атлетиказы атурнир. Иласу атлетикатә еицлабрақәа дрыхәаԥшуан ҳакорреспондент Асҭанда Оҭырԥҳа. Ареспубликатә стадион аҟны раԥхьаӡа акәны имҩаԥысит жәларбжьаратәи акласс аспорт азҟаза, Аџьынџьтәылатә еибашьра зхы алазырхәыз, «Ахьӡ-аԥша» аорден ахԥатәи аҩаӡара занашьоу Саида Гәынба лыхраҿа агаразы атлетика лас азы атурнир. Уи рхы аладырхәит еиуеиԥшым араионқәа рҟынтә акомандақәа, иара убас еиуеиԥшым аҵараиурҭақәа рхаҭарнакцәа. Аицлабра еиҿыркааит Аԥсны абаҩрҵәыреи аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилакы, адгылара арҭеит амобилтә еимадара «Аҟәафон», хаҭала Алхас Аргәын, Аҟәа ақалақьтә еизара ахаҭарнак Константин Ԥлиа, иара убас аиҿкаара рнапы иҵырхит аешьара Гәынаа. Саида Гәынԥҳа лгәамбзиара иахҟьаны лхы лзаламырхәит ари аус мҩаԥгатәы, убри аҟынтә ахәыҷқәа ирзаԥхьан лара илҩыз анапылаҩыратә шәҟәы. Уи иаҳәон: «Иҭабуп ас еиԥш атурнир ахьымҩаԥыжәгаз, уи даара угәы шьҭнахуеит, гәахәара дууп са сзы аспортсменцәа қәыԥшцәа иахьрызҳауа, агәабзиареи агәамчи шәзеиӷьасшьоит». Аԥсны абаҩрҵәыреи аспорти рзы аилак ахантәаҩы Баграт Хәыҭаба Саида Гәынԥҳа агәабзиара лзеиӷьашьеит, иалахәу аҿар ракәзар, урҭ ирзеиӷьашьеит Саида лыспорт ҩаӡара аҟынӡа анаӡара, аиааира дуқәа. Зынӡа алахәцәа рхы ԥыршәон аҵәыршәра, ампыл аршәра, иара убас ахаҳә арԥара аҟны. Блабырхәатәи ашкол аҵаҩы Мураҭ Хәыҭаба хәышықәса иласу атлетика иҽазыҟаиҵоит. Иахьа абра ҳахьааиз сазыҟаҵаҩ исеиҳәеит атурнир шыҟоу. Аинтерес сызцәырҵит, схы аласырхәыр сҭаххеит. Исыршәхьеит 27 метр. Аиааирақәа згахьоу убырҭ рзыҳәан иахьымҩаԥырго атурнирқәа уи даара ибзиоуп. Ҳаргьы убыс ҳхы алаҳархәлароуп, иаҳхамышҭларц убырҭ дара раџьабаа ирбахьаз, даргьы убри убыс ҳхы дара рыхьӡала абас ҳхы ахьымҩаԥаҳго азыҳәан даргьы ргәы иахәоит ҳәа сгәы иаанагоит. Аҵәыршәра спорт хкык аҳасабала рацәак аҿиара шамам азгәалҭоит Аҟәатәи акоманда азыҟаҵаҩ. Метание копья сегодня чисто символически, потому что в республике пока нет и метателей, и копий нету. Конечно, очень обидно и неприятно, что этот вид спорта, очень красивый вид легкой атлетики, забыт. Но надеюсь, что сегодняшние соревнования сподвигнут наше молодое поколение на занятия метанием копья. Гәдоуҭатәи аспортсмен қәыԥш Сабина Партанаӡе уажәазы 8 метрак ибжаки ахаҳә лырԥеит, иреиӷьу алҵшәагьы алырԥшит. Гәдоуҭа ҳҽазыҟаҳҵоит аиадро арԥара, ҳцалоит убра, ирацәаҩуп ахәыҷқәа зҽазыҟазҵо, нас ҳаауеит убра ҳақәгылоит. Я классифицируюсь на беге и прыжках. В толкании ядра я решила принять участие ради интереса. Но не первый раз, уже во второй раз. Данный результат у меня на данный момент, у меня 6,78. Аиҿкааҩцәа ирҳәоит акраамҭа ари атурнир амҩаԥгара ргәы ишҭаз, аха аҭагылазаашьа шрымамыз. Уажәшьҭарнахыс есышықәса имҩаԥаҳгалоит, уи адагьы арҭ аспорт хкқәа еиҳа-еиҳа аҿиара роуртә еиԥш иҟаҵалатәуп ҳәа азгәаҭан. Есышықәса абри мҩаԥаҳгалоит. Саида Гәынба Урыстәыла, Америка, Британиа, Франциа уҳәа атәыла дуқәа рҟны еицырдыруаз спортсменкоуп. Лхатә рекорд аалырԥшит 1980 шықәсазы, 22-тәи Олимпиатә хәмаррақәа рҟны. Усҟан лара 67 метра инацны аҵәы лыршәит. Аԥхьахә ҭыԥқәа аанызкылаз зегьы аҳамҭақәа ранашьан. Абаҩрҵәыреи аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилак ахьӡала иҷыдоу аҳамҭақәа ранашьан аҵәыршәразы Сабрина Мамеҭоглы, Сабина Партанаӡе, Шьаризан Шьакаиа, Елизабета Куциа, Елана Адлеиԥҳа, Дауҭ Царгәышь. Ахаҳәырԥараҿы далкаан Ибрагим Џьугелиа. Иазгәаҭатәуп Саида Гәынԥҳа дзызҟазаз аспорт хкы аҵәыршәраҟны аиааира згаз Сабина Мамеҭоглы ишланашьаз Саида лыешьара Гәынаа ҷыдала идырхиаз ахраҿа хада. Гәымба Саида Канос-иԥҳа, 22-тәи Олимпиатә хәмаррақәа рҿы аҵәыршәра хкы аҟны араӡын медал занашьоу, жәларбжьаратәи акласс аспорт азҟаза, Аԥсны аспорт арҿиараҟны ллагалазы аорден ахԥатәи аҩаӡара занашьоу, Урыстәыла, Америка, Британиа, Франциа уҳәа атәыла дуқәа еицырдыруаз аспортсменка диит Аҟәа. Лхәыҷра зегьы лхылгеит Амшын Еиқәа иаҿықәу ақалақь Пицунда. Лан дҳақьымын, лыԥҳа заҵә лзгьы уи азанааҭ лҭахын. Излалгәалашәо ала, Саида бзиа илбон амаланыҟәа ақәтәара, аӡсара, ашьапылампыл дасуан. Уи адагьы ашкол аҿы ибзиаӡаны аҵара лҵон, дрылахәын еиуеиԥшым аспорттә еицлабрақәа. Уаҟоуп азыҟаҵаҩцәа дгәарҭо ианалага аҟыбаҩ злаз аҭыԥҳа. 1977 шықәсазы Саида Гәымба СССР атлетика лас азы иеизго ақәыԥштә команда дахыԥхьаӡалахоит, еиҳараӡак дзызҟазаз аҵәыршәра акәын. Лхатә рекорд аалырԥшит 1980-тәи ашықәсазы. 67 метра 76 сантиметра аҵәы лыршәит. СССР ақәыԥшцәа раԥхьахәраҟны аиааира лгоит. 12-тәи аԥхынтәи СССР жәлар распартакиада ахьтәы медал занашьоу, 13-тәи СССР жәлар распартакиадаан араӡын медал, Европа ахраҿа даиааихьеит Нидерланды, Иапониа имҩаԥысуаз аеҵәахәқәа ртурнир аҟны ахьтәы медал ланашьоуп. Иланашьоуп имаҷымкәа арҽхәага бӷьыцқәеи ахраҿақәеи. Лара бзиа илбаӡом ажурналистцәа рыҿцәажәара, аха лхатә спорт ҩаӡара дуқәа абас дрыхцәажәеит. Сара сзы имариам иахьа аспорт атәы алацәажәара. Ҳәарада, иҟан имаҷымкәа аицлабрақәа, аиааирақәа, акрызҵазкуа аиԥыларақәа. Иарбан иааиразаалак аџьабаа ду ацуп, аспорт аҟны ахықәкы анагӡара умч зегьы ақәурӡроуп, акәымзар ахаангьы иузынагӡом угәҭакы. Саида Гәынба иахьа лгәамбзиара иахҟьаны Гагра ақалақь Кабарце лҽылхәышәтәуеит. Уахь инеит Аԥсны абаҩрҵәыреи аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилакы ахаҭарнакцәа, аишьара Гәынаа. Зҟазареи зыспорт лшарақәеи рыла Аԥсны ахьӡ ҭызгаз лыҿцәажәара акыр шықәса ҳазыԥшын. Абар уи уажәы ишәыдаагалоит. Первенство Абхазии я в Сухуме выиграла, оттуда на первенство Грузии ещё. Я первый раз на выезде была, как говорится, в это, в окошко высунулась, простудила, и вот как бы такая вот я выиграла первенство Грузии. А оттуда вот я попала на спартакиаду школьников во Львове, участница была. И у меня две медали самые, я говорю, одна любимая, а другая дорогая. Любимая — это в Японии, то, что я выиграла. В год Олимпиады турнир звёзд был, или битва львов они их называют. Они приглашают туда, значит, семь стран. Вот там восемь колец на это. Я там, в общем-то, там участвовали. И это дорогая медаль, это олимпийская. Олимпийская дорогая, вот и любимая. Это так, я для себя всегда говорила, вот это, говорю, любимая, это дорогая. Бывали соперницы, даже на тренировку приходили. Что она, говорит, делает? Говорит, ничего такого. А у меня больше психологические нагрузки. У меня просто, ну, на самом деле, я понимала, что мне просто, как говорят, Бог дал то, что не всем даёт, наверное. Ну, и я просто на сегодняшний день, я как бы вот оглядываясь назад, просто я понимаю, что я полностью себя не реализовала. Именно любить уже, и вот, как говорится, я стала уже, когда начала, ну, крупные соревнования, на крупных соревнованиях я становилась на пьедесталы, и когда, ну, и у меня, как говорится, уже мне было не безразлично, я уже более ответственно, ну, более ответственно стала относиться. А в первый раз, когда вы встали на пьедестал, что вы чувствовали? Ну, самый первый это был у меня в Тбилиси. Там даже я не знала, там вот подошёл ко мне этот, кто награждал, и говорит: «Саида, — говорит, — запомните». Я просто убежала, я метнула и побежала в раздевалку. А меня оттуда забегают, я так, резиночка у меня завязана, всё. А он: «Гумба здесь есть?» Я говорю: «Да». «А чё, — говорит, — вас ждут, — говорит, — на стадионе». И вот я побежала в платьице, в босоножках и на пьедестале стою. А он мне сказал, говорит: «Саида», я запомнила, почему он мне сказал: «Саида, — говорит, — я думаю, что у тебя будет очень большое будущее, просто, — говорит, — запомни, пока соревнования не кончатся, никуда не убегай». Мне просто, как говорят, Бог дал то, что не всем даёт, наверное. Ну, и я просто на сегодняшний день, я как бы вот оглядываясь назад, просто я понимаю, что я полностью себя не реализовала. Именно любить уже, и вот, как говорится, я стала уже, когда начала, ну, крупные соревнования, на крупных соревнованиях я становилась на пьедесталы, и когда, ну, и у меня, как говорится, уже мне было не безразлично, я уже более ответственно, ну, более ответственно стала относиться. Абри ижәбо аспорт комплекс еилаҳан иҟоуижьҭеи 20 шықәса инеиҳаны иҵуеит. Аџьынџьтәылатә еибашьра ашьҭахь уаҳа аус ауамызт. Асовет Еидгыла аамҭазы ҳәа еицырдыруаз спорттә еилазааран, араҟа иаауан адунеи анҭыҵтәи аспортсменцәа дуқәа. Аха уажәы ахаҿра ҳԥсахп ҳәа агәаанагара ҳамоуп иҟаҵоу адгылара ала. Гагра араион Алаҳаӡы ақыҭан уаанӡатәи аспорт база «Динамо» аиҭашьақәыргылара азԥхьагәаҭоуп. Уи напы аиркит Аԥсны ииз, иааӡаз, Аҟәатәи аҩбатәи абжьаратә школ аушьҭымҭа, анаҩс Москваҟа анхара ииасыз Александр Токарев. Аԥсны абаҩрҵәыреи аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилакы аспорттә комплекс аиҿкааразы ирыбжьарҵаз аиқәшаҳаҭра инақәыршәаны араҟа иарбоуп ашьапылампыл, атлетика лас, анапылампыл, амҵәышәымпыл, абокс, аӡсара реиԥш иҟоу аспорт хкқәа 16 рырҿиара. Аспорт база шьақәзыргыло адгьыл ҵакыра еиқәшаҳаҭрала иҭоуп 25 шықәса аҿҳәарас иҭаны. Уажәы араҟа аиҭашьақәыргыларақәа ирылагахьеит. Урҭ рымҩаԥысшьа аилкааразы ари аҭыԥ даҭааит Аԥсны аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ Шамиль Аӡынба. Иара иазгәеиҭеит Аԥсны абаҩрҵәыреи аспорти рырҿиара аҟны Алаҳаӡы ақыҭан еиҭашьақәыргылахо акомплекс хра злоу акы акәны ишыҟало. Александр Васильевич, Александр Васильевич, полностью на сколько мест это рассчитано? Сколько номеров? Это здесь около 100 номеров. Сколько? Около 100? 100, около 100 номеров, да. А вот тут уже сколько? Еще вот с нынешним? Ну, вот здесь было где-то около 30, но там было на четвертом этаже столовая, все. Где-то Как я понял, в этом здании столовых и кафе ничего не будет? Будут сбоку. Здесь, Да, будет сбоку там это кухня, все прочее, и под навесом. А вообще, все остальное переводите сюда? Да, все остальное перевод, и даже больше я немножко, чтобы заинтересовать людей, у которых здесь есть кафе, будем с ними заключать договор, что они организовывали питание. Ари ахәыҷқәа рзыҳәан, аспорт азыҳәан, аспорт аиҵыҵра, насгьы иналукааша ара Алаҳаӡы ҳаблаҟны, Пицунда ақалақь, ишыжәдыруа еиԥш иҟаӡам ари аҩыза аспорт хкқәа фба-быжьба, иахьа иара Аԥсныгьы иҟаӡам фба-быжьба аспорт хкы аҽазыҟаҵара аҭыԥ ахроушьа, иахьышьҭало, иахьыцәоу, акрахьырфо еизакны, комплекс ҳасабла ишыҟам. Нас Аԥсны, ижәдыруеит, уаанӡатәи иҟан Ешыра база, аха иахьа абыржәы, нас, Ешыра база даараӡа уи, нас, инарҭбааны, урысшәала иуҳәозар, глобальный проект. Ари иаргьы маҷым, аха, нас, ишыжәдыруа еиԥш, иара ишыҟоу ала иахьа инарҭбааны излаҳалшо ала иҟаҵаны, егьи абас, нас, ауаҩԥсы даҳзааиз ҳивагыланы ацхыраара иаҳҭоит. Еиҭашьақәыргылахо аспорт комплекс иазку инеиҵыху анҵамҭа шәыдаагалоит иааиуа ҳдырраҭараҟны. Зхы иақәиҭу ақәԥаразы Урыстәыла аԥхьахә агаразы аицлабра мҩаԥысит. Уи рҽаладырхәит 279-ҩык аспортсменцәа. Аԥсуа иқәԥаҩы Асланбег Гәарамиа ахԥатәи аҭыԥ ааникылеит. Уи ақәҿиара алшара инаҭеит зхы иақәиҭу аиқәԥаразы Урыстәылатәи еизго акоманда далаларц. Асланбег Гәарамиа иазыҟаҵоит Ҭемыр Џьапуа. Ҟабарда-Балҟариатәи ареспублика аҟны имҩаԥган Аԥсны афырхаҵа Геннади Карданов игәалашәара иазкыз атурнир. Уи рхы аладырхәит 200-ҩык инарзынаԥшуа ақәԥаҩцәа. Ҳара ҳкоманда иаланы еиуеиԥшым акапантә категориақәа рҟны актәи аҭыԥқәа ааныркылеит Рустам Лагинӡеи Богдан Багаҭелиеи. Иара убас аԥхьахә ҭыԥқәа згақәаз иреиуоуп Леон Аргәын, Олег Урчуков, Спартак Петросиан, Мураҭ Кәакәасқьыр. На помощь, Ваткас. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы Аԥсны аҽыбӷаҟазара аҿиара бзиа амоуп. Уи зырҵабыргуа акы акәны иҟоуп Аԥсны имҩаԥысуаз, хыԥхьаӡара иацлаз ареспубликатә ҽыбӷаҟазаратә еицлабрақәа. Иара убас аԥсуаа рыҽқәа еиҩуеит Краснодар, Ростов, Пятигорск, Москва реиԥш иҟоу аҽырҩырҭақәа рҟны. Ҷыдала иалкаатәуп Краснодар атәылаҿы иаарту аҽааӡарҭатә клуб «Алан». Уи шеиҿкаау аилкааразы, ҳҽырҩыртә еихьӡарақәа шәара шәҟынӡа анагаразы, аԥсшьара мшқәа рзы аус аауан Краснодар ақалақь. Ашьыжь ашамҭаз ҳнеит Семионовка аҽааӡарҭа «Алан» аҟны. Аԥшәма Адгәыр Ԥачалиа иаҳирбоит адгьыл ҵакыра ахьынӡанаӡааӡо. Иџьашьатәызаргьы, араҟа 700 гектар инарзынаԥшуа аԥсуа идгьылуп. Иаразнак ҳалаԥш иҵашәеит Аԥсны аҳәынҭқарратә бираҟ. Иара убас абраҟа иҭагылоуп Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба иҽы Фаренгеит. Игәаҳҭап уи уажә изҿу, хәыкгьы азнаҳгап. Ибзиақәа. Абар, Фаренгеит уажәы минуҭқәак рнаҩсан иҭыргараны иҟоуп аҽазыҟаҵарақәа рзыҳәаны, нас иаҳбоит аҽырҩра дуқәа рҿы уи алшарақәа. Аҽааӡарҭа «Алан» аҟны ашьыжь анаацәылаша инаркны араҟа аҽыҩқәа ҭыганы разыҟаҵара иаҿын. Араҟа зыҟаҵаҩ хадас дыҟоуп Рафик Надариа, уи аҽыбӷаҟазацәа адҵақәа риҭоит. Иҟарҵаша реиҳәоит аҽы аццакра иагьежьтәума, ма иаццатәума, насгьы ахымҩаԥгашьа еиликаауеит анаҩс ииашаны аус адуларазы. Гәахәароуп раԥхьа инаргыланы аҽааӡарҭа зтәу, азыҟаҵаҩ, аҽыбӷаҟаза уҳәа иахьԥсуаау, усҟан ҿыӷәӷәала иаҳҳәар ҳалшоит аԥсуа ҽыбӷаҟазара аҽарҭбаауеит ҳәа. Фаренгеит маи 7 Краснодартәи аҽырҩырҭаҟны иҩраны иҟоуп. Иаҳԥыло аӡын аус иаҳуаз ҳаԥхьаҟа иаҳԥылароуп. Ҳа ҳамацара ҳзы акәӡам, иара аԥсуаа иныԥшуа, иааԥшуа рзы, зегьы рзы иԥшӡахароуп иаҳҭаху ҳарҭ. Абар, Аԥсны ахьӡ ҭызгаз араб ҽыжәла Валенсио ахьҭагылоу. Уи ҵыԥх Пиатигорск дерби ҳәа изышьҭоу аҽырҩраҟны актәи аҭыԥ ааннакылеит. Иазгәаҭатәуп, Аԥсны аҽыбӷаҟазара аҭоурых аҟны раԥхьаӡа акәны Адгәыр Ԥачалиа иҽы Валенсио шакәу дерби захьӡу аҽырҩра ҳарак аҟны аиааира згахьоу. Абар аԥшәмеи аҽи реиԥылара. Угәы иаахәартә иҟоуп араҟа убла иабо, аҽқәа боуп, ахылаԥшра рымоуп. Уимоу, аҽқәа рааӡара иаԥшьгоуп. Уажә ааигәа ииз аҽҵарақәа зеилаҳауа адәы иқәырҵоит. Издыруада, урҭ даҽа ҩышықәса рышьҭахь Аԥсны ахьӡ ҭыго аҽырҩра дуқәа рыҟны аӡәгьы дзахьымӡо иаақәгылар? Иазгәаҭатәуп, урҭ рыԥшәмацәа аԥсуаа, Аԥсны, Риҵа уҳәа реиԥш иҟоу аԥсуа хьыӡқәа шрырҭаз. Дара аԥшәмацәагьы рыхьӡ аҳәара иаԥсоуп, избанзар, дгьыл наӡарак аҟны рыҽқәа ҭаргыланы ибаны, Аԥсны иамоу аҽыбӷаҟазаратә традициа аихаҳара иашьҭоу иреиуоу аԥсуаа маҷӡам. Раԥхьа дыргыланы Аԥсны аҽыбӷаҟазара афедерациа ахада Аслан Камлиа, уи иԥа Игор Камлиа ҿыц аҽқәа ргәыбылра шьҭикааит. Ишсоу Ашәба, Даур Агәхаа, Руслан Логуа, Ахра Бебиа, Надар Ҵышәба, Беслан Аԥҳазаа, Денис Стерлигов, Иракли Габлаиа, Рауфи Гурами Ҳаразиаа, Валера Ҭраԥшь, Ахра Чамагәуеи Адгәыри Џьугьели, Рома Занҭариа уҳәа рыҽқәа хыԥхьаӡарала 40 ҽы инеиҳаны, хәыда-ԥсада иҭагыларатә еиԥш аҭагылазаашьа ԥиҵеит аԥсуа ҽыбӷаҟазара аҿиара иашьҭоу, уи аҟны злагала рацәоу Адгәыр Ԥачалиа. Абри убоит, Адгәыр, аԥсуа бираҟ хшьуп. Аиҳараӡак са сзыҳәан аԥсуа бираҟ абра Урыстәыла агәҭа ҳәа азуҳәар ҟалоит, иахшьны, аԥсуа ҽқәа ҭакны, аԥсуаа аишьцәа ҳауп, аҩызцәа ҳауп, абра ҳазегьы абра еилоу. Нас ԥасагьы исҳәон, иуаҳаит, 30, 35 ҽы рҟынӡа аԥсуаа ҳҽқәа рымацара абра иҭакуп, егьырҭ рҽқәа аламҵаӡакәаны. Нас ҳҩызцәа, ҳақәлацәа рыҽқәа аламҵаӡакәан аԥсуаа иаҳтәу амаца 25 ҽы рҟынӡа ыҟоуп. Ҳаԥсуа бираҟ ахьӡала ҳақәгылан Урыстәыла аҽырҩрақәа, Краснодарума, Ростовума, Пятигорск, Москвоума, хабалагьы анцәа имчала ҵыԥх иԥшӡаны ҳақәгылт, ҳгәы еизҳаратәы ҳаҟоуп ҳәа анцәа имчала ус азысҳәоит. Ҳбираҟ ҳарԥхашьом, анаҩс анцәа иҳаҭәеишьо ҳбап сынтәа. Ҳазҿу жәбоит, хәҷы-хәҷыла ҳаидгылан, ҳамч ахынӡалшо акы ҳаҿуп, арыԥшӡара ҳаҿуп, аиҿкаара ҳаҿуп. Сҩызцәеи сареи, сымацара сакәӡам иҟоу ара, ҳажәҩахыр рацәоуп. Адгәыр Ԥачалиа иҷкәын хәыҷы ихьӡ ахуп ари аҽтәы ааӡаратә нхамҩа. Алан ихаҭа аҽқәа бзиа ибоит, лымкаала шьапылампыл дазҟазоуп, ахәыҷтәы шьапылампылтә клуб Динамо аҟны дымбахьчаҩуп. Аԥсуаа рыҽқәа Урыстәыла ҩышьак рҵоит, аха хатә ҭыԥ абас аҽҭра ари аҩыза ыҟоуп ҳәа смаҳацызт. Анцәа имчала, Адгәыр, 20 шықәса ҵуеит аҽқәа сырххоижьҭеи, аха иҳарҩуа Аԥсны, иҳараӡак арахь ҳҭыҵижьҭеи ԥшьышықәса, хәышықәса роуп иҵо, Урыстәыла аҽыҩра ҳалагеижьҭеи. Аҽқәа Пятигорск иҭакны исыман, Краснодар, иумбаша, Краснодар иҭакны исыман, абас ирацәаны, аха алҵшәа ус уиаҟара ҳамаӡамызт. Уара ухатәы, уара ухатәоуп. Аҵыԥх анцәа имчала абрантәи аҽқәа зыҟаҵаны, аҷкәынцәа ҳаидгыланы, ҳманшәаланы ҳахьцаз, абар, азыҟаҵаҩ хада иҳамоу, ахылаԥшҩы зегьы, абра зегьы знапаҿы иҟоу Рафик Надариа имчала аҵыԥх аиааира дуӡӡақәа анцәа имчала иаҳзааит. Абра раԥхьаӡа иааины абра иангәарҭоз, абри аҭыԥ ианырҭиуаз, ажәырҭра иаганы, ахыб амам, ауаҩԥсы игәы царатәы абас иҟан. Аамышьҭахь, уаҳауеи, аҷкәынцәа леидгыланы, рызегьы еицәажәа-ааицәажәаны, раԥхьагьы дҩагыланы Пачик абри атерриториа рызегьы аархәеит. 700 гектар ҳаҵакуп абра. Ҳаԥхьаҟа ҳара излаҳбо ала, сара сыхәҭакала излазбо ала, акәҷырқәа ҳаԥхьаҟа иаҳԥылоит ҳәа сгәы иаанагоит. Аҷкәынцәа бзиақәа ҳааӡоит, аспортсменцәа, аҽыбӷаҟазацәа, амастерра змоу абри Урыстәылан зҽалазырхәо рызегьы абранӡа абас иҳамоуп. Иахьатәи абра еиҿкаара ижәбо рызегьы еиҿызкааз, раԥхьа иҩагылан еиҿызкааз Пачик иоуп, Ԥачалиа. Сара исҳәар исҭаху акы заҵәык абриоуп, ԥсынҵра бзиа иоуа Анцәа дҟаиҵааит, алшара иоуа Анцәа дҟаиҵааит, иара иахьа дыҷкәынаны, дыхәҷны дызҿу, инапы злеикыз ҳазшаз сиҳәоит, иҟалозар, иара изы иманшәалахо Анцәа иҟаиҵааит, ивагылоу даара ирацәоуп, аҽқәа змоу даара ирацәоуп, абра мчыбжьык, мызкала ҩынтә-хынтә ҳаауеит абра. Ҩынтә-хынтә. Абриаҟара гәыблыра абра иҟалеит, абриаҟара абас абри аҷкәын ишҟа убас игәыблыра ыҟоуп. Сара ҳазшаз сиҳәоит, абас ари зиҭаху еиԥш дманшәалахо Анцәа дҟаиҵааит, иахьа абри рызегьы инапы аҵакны имоу ахьхәыр Анцәа имҭааит. Аҽқәа рзыҟаҵаҩ Рафик Надариа зшьа ӷәӷәоу ҽык ҭызгоит, шәааԥшы иҳәан иаацәыригеит аҽыццышә. Уи лафуп, аха зышәага маҷӡоу аҽқәагьы ыҟоуп араҟа. Надар Ҵышәба иҽы Лонг Вау ҵыԥх Урыстәыла ақыҭанхамҩа аминистрра аԥхьахә агеит, иҽқәа рхыԥхьаӡара ацҵара даҿуп. Уаанӡа аҽқәа аахәаны, иазыҟаҵаны абас ҳарҩуа ҳакәын, ус акәын ҳзаҿыз. Уажәы анцәа иҳәаратәы аҽҵарқәа абас рааӡара ҳалагеит, шьҭа ҳара ҳтәқәа абас иҵегьы еиҵагыларатәы, егьырҭ абас есышықәса, абыржә сынтәа 10-ҟа ҽҵыс ҳауа. Ҟәланырхәатәи аҽыбӷаҟазаратә команда азыҟаҵаҩ Шьыка Надариа араҟа иибаз аԥхьаҟатәи аиааирақәа, аихьӡарақәа ирхыҵхырҭоуп иҳәеит. Хышықәса рышьҭахь. Ну, арҭ зҿу акәзар, ҩышықәса, хышықәса раԥхьа абыржәы ирааӡо аҽҵарақәа жәбоит, нас урҭгьы дара иртәуп, ара ирааӡоит, ԥшьышықәса иацырҵо сгәы иахәоит. Иаҳа ибзиахап ҳәа сгәы иаанагоит, уара утәы иаҳа иаӷьуп. Уара иуааӡаз иаҳа иаӷьуп. Убри азы ҳаԥхьаҟа аҿиара бзиақәа ауп ҳәа сгәы иаанагоит. Ахәыҷқәагьы ҳаҳтәқәа роуп, аԥсуаа роуп, урҭгьы иҵегь, нас, аԥсуа иҽы дақәтәаны аԥсуа дунеилагьы уи иаҳа ипатуп, иаҳа егьнамысуп. Уаҵәы Краснодар аҽырҩратә сезон аатуан еиԥш, аԥсуаа рхы иақәныҳәарц, агәи агәаҵәеи адырбарц ахшьаала ҟарҵеит. Сынтәатәи аҽырҩратә сезон аҟны машәырда еилго аиааирақәа раҭәашьахо ҳәа дныҳәеит Аԥсны аҽыбӷаҟазара афедерациа ахада Аслан Камлиа. Хыхь еиқәсыԥхьаӡаз аҽқәа рыԥшәмацәа рхыԥхьаӡара даҽаӡә дацлеит. Аҽааӡарҭа аԥшәма Адгәыр Ԥачалиа иахьада уахьымааиц ҳәа Манча Гындиа ҳамҭас аҽы иҭеит. Абас еиԥш ирацәоуп иҩызцәа Ԥашьак ҳәа зырҳәо Адгәыр Ԥачалиа аҽқәа ҳамҭас изиҭахьоу. Абар адырҩаҽны Краснодартәи аҽырҩырҭаҟны ныҳәоуп, иаатуеит 2016-тәи аҽырҩратә сезон. Араҟа иҩуеит аԥсуаа рыҽқәагьы. Аҽырҩра иахәаԥшырц, аԥсуаа ирыдгыларц арахь Аԥснынтәи иааз рхыԥхьаӡара 200-ҩык инарзынаԥшуан. Аабатәи аҽырҩра иалахәуп Офицер Кинсон, уи аҽаԥшәма Алхас Лакоба. Офицер Кинсон Аԥсны аҳәынҭқарра ахада Рауль Ҳаџьымба иаԥхьахә агахьеит. Аҽы азыҟаҵаҩ аҽыбӷаҟаза Анзор Саманџьа аҩбатәи аномер аманы иҩуеит. Иара убас абраҟа аԥшьбатәи аномер ала иҩуеит Надар Ҵышәба иҽы Лонг Вау. Лонг Вау ҵыԥх абри аҽырҩырҭаҟны Урыстәыла ақыҭанхамҩа аминистрра аԥхьахә агеит, актәи аҭыԥ ааннакылеит. Аҽы азыҟаҵаҩ Рафик Надариа, аҽыбӷаҟаза Витали Агрба. Ҳахәаԥшып аҽырҩра. Второй номер, Офицер Кинсон, частного владельца Алхаза Лакоба, Республика Абхазия, город Гудаута. Жокей второй категории Анзор Саманджи. Третий номер, Аргентинец Барс, крестьянско-фермерского хозяйства Татьяны Леонтьевны Барсук. Жокей первой категории Адам Шебишев. Четвёртый номер, Лонг Вау, частного владельца Надара Цыжба, Республика Абхазия, скачет Виталий Агрба. Транспортная скачки, поднимите на руки. Приём очень точный. Вопрос, скачки, Лонг Вау, Лонг Вау. Тут же рядом с ним Кулаков, Виталий Васильевич Владимирович. При входе в правый поворот Конор единоличный лидер. Конор впереди, на втором месте Неуловимый и третьим идёт Офицер Кинсон. 500 метров пройдено за 33 секунды. Конор лидирует, но тут же его далеко не отпускают остальные участники. На втором месте идёт Неуловимый, к нему подъехал по бровке Офицер Кинсон. Далее на четвёртое место пытается выйти и выходит Фидаин, тут же за ним идёт Лонг Вау. И замыкает скачку Аргентинец Барс. По противоположной прямой Конор впереди, на втором месте Неуловимый. На третьем месте Офицер Кинсон, на четвёртом идёт Фидаин. За ним динамик Лонг Вау перекладывается по бровке, и Аргентинец выходит на четвёртое место. 500 метров пройдено за 33 секунды, а тем временем Конор оторвался от своего преследователя Неуловимого и продолжает лидировать с отрывом. Поворот на финишную прямую. Конор впереди с отрывом, на втором месте идёт Неуловимый, на третьем идёт Фидаин, четвёртым идёт Аргентинец. Впереди Конор побежал, на втором Неуловимый, на третьем идёт Фидаин, на четвёртом Аргентинец и на пятом Лонг. 500 метров пройдено за 38 секунд, на финишную прямую уверенно выходит Конор. Конор уверенно лидирует по финишной прямой. Конор впереди, на втором выходит на Алҵшәа бзиа аанарԥшит Алхас Лакоба иҽы Офицер Кинсон. Аҩбатәи аҭыԥ ааннакылоит зыҩаӡара ҳараку аҽырҩраҟны. Аҽырҩра дахәаԥшуан Аԥсны аҽыбӷаҟазара афедерациа ахада Аслан Камлиа. Краснодартәи аҽырҩырҭа ахадареи ҳфедерациа ахадеи реицәажәараҟны ирзааҭгылеит Краснодартәи аҽырҩырҭаҟны аԥсуа милаҭ спорт хкқәа дырбара ахьынӡалыршахо, уи иаарту зҵаараны иаанхоит макьана. Абраҟа маи 7 рзы имҩаԥысраны иҟоу аҽырҩраҟны 13 инарзынаԥшуа аԥсуаа рыҽқәа ҩраны иҟоуп. Абасала ихыркәшан Краснодартәи ҳныҟәара. Аҵыхәтәаны иалкаатәуп акы. Даҽа шықәсқәак рнаҩс аԥсуаа рыҽқәа хыԥхьаӡарала иазҳауеит. Усҟан аиааирақәагь рацәахап ҳәа угәыӷратә иҟоуп. Ҳаркәшоит уахатәи ҳапрограмма. Абзиараз шәыҟаз аԥсуа телехәаԥшраҿы.